Warga Gang Cendrawasih, Jalan Kelayan A, Kelurahan Kelayan Dalam, Banjarmasin Tengah, menggelar nonton bareng film Penumpasan Pengkhianatan G30S/PKI pada malam Rabu, 30 September 2025. Acara nobar yang diikuti warga dari berbagai usia, termasuk kader Pemuda Pancasila nang antusias ini, jua menjadi ruang belajar bersama untuk generasi muda agar tetap mengingat sejarah bangsa. Warga Gang Cendrawasih, Jalan Kelayan A, Kelurahan Kelayan Dalam, Banjarmasin Selatan, menggelar nonton bareng film Penumpasan Pengkhianatan G30S/PKI malam Rabu, 30 September 2025. Kegiatan dilaksanakan di halaman kediaman tokoh warga sekaligus aktivis antikorupsi, Dinjaya, serta diinisiasi Ketua MPW Pemuda Pancasila Kalimantan Selatan, Hasnuryadi Sulaiman. Meski Hasnuryadi berhalangan hadir karena adanya agenda resmi, namun acara ini dihadiri pula Ketua Srikandi Pemuda Pancasila Kalimantan Selatan, Christine Mariani, nang menyampaikan sambutan mewakili Ketua MPW. Acara nobar ini diikuti warga dari berbagai usia, termasuk kader Pemuda Pancasila nang antusias menyimak pemutaran film berdurasi lebih dari 4 jam. Selawas pemutaran, keheningan sesekali pecah ketika adegan menampilkan penculikan para jenderal wan penumpasan oleh pasukan TNI, menimbulkan rasa tegang sekaligus refleksi sejarah di kalangan penonton. Christine Mariani dalam sambutannya menyampaikan, Hasnuryadi Sulaiman menitipkan salam serta dukungan penuh terhadap terselenggaranya kegiatan ini, meskipun beliau berhalangan hadir karena mendampingi Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhidin dalam puncak peringatan HUT Banjarmasin ke-499 di Balai Kota Banjarmasin. Ulun mengucapkan puji syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Esa karena kita hari ini bisa berkumpul di sini dalam acara nobar di kediaman Bang Din dan keluarga besarnya. Kami juga mengucapkan terima kasih banyak karena sudah disambut dengan sangat luar biasa, dan ulun menyampaikan permintaan maaf dari Pak Hasnur, Bapak Wakil Gubernur, karena sampai saat ini beliau masih ada di Pemko. Padahal rencananya memang mau hadir di sini, hanya saja sampai sekarang acara di Pemko belum selesai. Tidak enaknya beliau tidak bisa kabur karena masih ada Pak Gubernur. Nggih, jadi sekali lagi ulun mengucapkan permintaan maaf dari beliau dan juga salam hormat dari beliau. Semoga bapak-bapak, ibu-ibu beserta seluruh keluarga yang ada di sini selalu dilimpahi oleh rezeki, kesehatan, kebahagiaan yang berlimpah. Amin. Cukup sekian dari ulun. Tokoh warga Dinjaya didampingi adiknya Roli Irawan nang jua tokoh aktivis pemuda, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, kegiatan nobar ini menjadi ruang belajar bersama untuk generasi muda agar tetap mengingat sejarah bangsa. Dinjaya mengucapkan rasa terima kasihnya atas dukungan Hasnuryadi Sulaiman nang memberikan kesempatan pada warga berkumpul wan belajar sejarah di tengah suasana santai namun khidmat. Jadi alhamdulillah kami sangat berterima kasih dan merupakan kebanggaan bagi kami bisa melaksanakan acara yang diamanatkan oleh Bapak Hasnuryadi Sulaiman HB, nonton bareng film Penumpasan G30S/PKI. Ini adalah merupakan kebanggaan bagi kami sebagai tatuha masyarakat Gang Cendrawasih khususnya, dan juga ulun sebagai tatuha LSM FKP. Serta terima kasih pula untuk kehadiran para Srikandi, ketuanya Pemuda Pancasila Kalimantan Selatan. Tadi kan kelihatan hari kan masih udah hujan tuh, antusias masyarakat tuh nonton ini tetap masih. Jadi alhamdulillah antusias masyarakat walaupun hari hujan tetap hadir, namun tentunya berkurang karena sebenarnya kalau untuk gang kita ini orangnya lebih lagi 400. Oleh karena mungkin hari hujan dan Pak Hasnur juga mungkin banyak memaklumi masalah ini. Jadi yang ada ini insya Allah akan terus membicarakan permasalahan ini dan bergembira dengan acara ini. Sebelum acara ditutup menjelang tengah malam, panitia membagikan door prize berupa setrika, kipas angin, hingga kompor gas nang disponsori oleh Hasnuryadi Sulaiman. Warga nang sebelumnya tegang sehabis menyaksikan film akhirnya bisa tertawa lepas wayah menerima berbagai hadiah, menambah kesan kebersamaan di tengah warga. Nah, alhamdulillah sesuailah hajat tetap. Mata mata, ini mau, ini mau, anak mau. Kegiatan nobar ini menunjukkan sinergi antara tokoh warga, organisasi kepemudaan, wan warga nang mampu menghadirkan acara edukatif sekaligus hiburan.